Oke, selamat bertemu, jumpa dengan ulun Aam Danau, tentunya bersama Abang Entong yang sedang kameramen yang di depan sana. Oke. Iya. Oke, saat ini kita akan menyapa-nyapa dulu kakawanan yang sudah subscriber. Jangan lupa di Komen. di komen. Ya, artinya dikomentari lah. Kita siaran langsung ini, mudah-mudahan pian-pian sabarataan itu bisa mengomentari. Jadi kita sabarataan sini berdua lawan apa, channel Opatri, jangan lupa ditonton di sana nah ya. Jadi kami akan menyapa-nyapa penonton di rumah sana. Dan umpamanya yang nonton minta lagu apa atau misalnya request apa, silahkan. Oke. Jadi tolong, Tong, bacaan HP-nya di sana, di sini kamera belakang. Iya. Iya, betul. Nah, jadi mungkin ada yang bergabung, silakan bergabung. Yang sudah bergabung tolong dibagikan. Ya, di-share, dibagikan agar kita bisa ngobrol bareng bersama. Hai, kita sapa dulu untuk semua yang penonton di mana pun saja Anda berada. Iya, semoga bisa bergabung ya. Para subscriber sudah ma-subscribe. Oke, kami ucapkan ribuan terima kasih lah sabarataan nang mamicik loncengnya. Oke. Biasanya kita live di Facebooknya Aam Danau, ini di channel Aam Danau. Di channel Aam Danau ini adalah untuk menyapa kakawanan di mana aja bediam, sudah subscriber. Nah, nang belum silakan diikuti ya, diikuti. Ini channel Aam Danau supaya kita apanya bisa nonton bareng sama siaran langsung kita saat ini. Nah, jadi penonton sekalian, jangan lupa di-subscribe. Sudah belum? Belum, Pak. Belum. Ya, silakan komentar. Yang bagi yang nonton, tolong dikomentari dulu ya. Komentari dulu, tulis saja di kolom komentar sana. Masuk komentarnya yuk. Kira-kira masuk leh. Masuk, Pak. Coba, nggih. Coba kalau Foto Santri mau komentari sebentar gimana? Tes dulu. Oke, sambil sebelah tangan. Sambil, sambil. Sambil, sambil. Ya, tulis-tulis dulu, teman, tes dulu lah. Tes apa? Ya, barang aja bacaannya di sana. Nah, kita bacakan dulu komentar orang. Jadi supaya yang lain bisa mengikuti. Nah, yuk komentarnya, mudahan bisa apa namanya? Bisa subscribe. Iya. Yuk, yuk, ada lagi sini handphone satu, tunggu ya, bentar ya. Oke, ini ada handphone satu. Kita jalan dulu, itu tak ada orangnya, makhluknya tak ada. Oke, nah ini, nah ini satu. Kita, nah ya, tunggu. Handphonenya kita nyalakan dulu. Jadi yang baru bergabung, selamat bergabung. Silahkan untuk mensubscribe ya. Ha, subscribe dulu. Oke, bagikan dulu ya. Nah, ini kawalah membuka satunya. Nah, ya bisa nonton sana. Itu ada wifinya sudah. Nah, yuk penonton silakan bergabung. Ini adalah channel Aam Danau. Channel Aam Danau, kita siaran langsung. Biasanya kita siaran langsung di Facebook. Nih di YouTube lah. YouTube lah. Nah, ya. Anu kah, buntur kah sedikit? Atau parak lah. Ya. Nah, ya, siap mangkat. Kalangi anu lih. Kalangi bentar. Eh, jangan kalangi beca. Ayo komentar-komentar, silakan komentar. Penonton silakan komentar. Komentarnya silakan. Banyak yang nonton bae nah. Iya, betul. Banyak kah nonton? Berdua. Nah, berdua, uma. Seorang juga tuh. Iya, seorang juga nih, hanyar leh. Kadang ini setuju bae. Iya, tes aja dulu. Nggih. Oke. Ayo, akar bapak berdua nang nonton nah. Nggih, uma, asa, ayo, asa ada komentar. Manusianya yang menontonnya mulai. Anak pajar. Asa ada yang menontonnya. Asa ada menonton tuh, Bapak. Nah, jadi penonton sabarataan yang menonton, semoga terhibur dan berbahagia selalu. Oke. Ayo komentarnya diangkat. Ini mana pang ini? Anu, hanyar aja nih. Hanyar bila aja. Sudah kebiasaan kita, sudah ditak dibuka masuk ke handphone Anda masing-masing. Jadi pian sudah tahu dah. Nah, habis waktu sekali dibuka sudah banyak penontonnya. Aktifkan lo tombol loncengnya Iya, aktifkan tombol loncengnya lah. Nyaman tahu, nyaman tahu kita, supaya tahu. Ada kisah. Nah, apa kisahnya, Pak? Kisah Abdul Qadir nang membawa malam tadi. Oh, yang di Binong semalam. Iya, Masya Allah. Tadi, kan. Ini riwayat dari Abdul Qadir. Abdul Qadir Al Qadiri nang ada di Pajukungan. Iya. Nah, jadi ada kisah. Jadi ujar Qadir, ada seorang murid nang miskin banar. Miskin benar, artinya susah benar tuh. Datang ke tuan guru, ini gurunya jua. Artinya ada guru, ada gurunya, pak gurunya jua. Wah, ya, anu, kiai aja. Ulun nih miskin banar, apa amalannya? Bawa bini sini nikah. Iya. Nikah, nikah ai. Nah, rupanya ada haja hakun lah. Udah disuruh nikah lah, ada haja hakun. Padahal orangnya miskin aja, ngaran jodoh lah, lah. Kada memilih, sekalinya dijalani aja. Miskin lah tetap, imbah anak saikong datang lah. Guru, masih ulun miskin, Guru ai. Kayak apa, Guru, nih? Kawin pulangnya lah. Nikah pulang, ja gurunya. Nikah pulang. Wah, dua kali dah nikah. Nyamannya inya. Nyamannya inya, nah, nyamannya lah. Bah itu pulang. Rupanya jalani-jalani, anak pulang saikong bini yang kedua tadi. Dua ada anak malah. Dua sudah anaknya. Dua ikong bini, dua ikong anak. Oh, raja jua timbakan kawan ni lah. Pokoknya gitu jua lah. Bah itu pulang, datang pulang ke tuan guru. Guru, ulun ni nah, dua ikong sudah anak nah. Nah, dua nah, dua. Iya. Ni bini dua nah. Napa ulun masih miskin aja lagi? Ja gurunya pulang besuara, nikah. Oh, tiga deh, Pak. Ini. Rupanya pasien ini, murid ini. Nah, ini urang taat di guru, berkah urang taat lawan guru. Nah, ada sebuah Nah, berkahnya luar biasa. Nikah pulang, di kampung ada haja hakun rupanya. Tiga ikong dua. Tiga ada bini. Ini jangan kita tuh untung beneran. Iya, untung, Pak. Iya, sahandak juga. Imbah itu pulang. Imbah itu rupa-rupanya anu anak betiga pulang, muncul saikong. Rupanya bila saikong bini, saikong anak, saikong bini, saikong anak. Pokoknya betunggal kalo ini nih. Iya. Betunggal sampai jadinya. Tanya banu. Imbah itu datang pulang ke guru. Guru, nih, itu ya nah. Satu, dua, tiga bini anu. Nih anak ulun, satu, dua, tiga, sudah. Ini, Guru. Nikah, ja guru pulang. Iya. Nah, dia tambah bulih aku nih bini. Bulik pulang ke rumah nih. Bulik pulang, cari pulang bini, ada pulang hakun. Kawin pulang, ayo kawin. Iya. Kawin terus. Baru sampai di rumah, nikah sudah. Beanak pulang saikong. Masya Allah. Eh, jangan lupa sebelum kita teruskan ini, anu, di-subscribe dulu, subscribe, dikomen, dikomen. Iya. Dikomen dulu lah. Ayo, sebelum kita lanjutkan, dikomen dulu. Imbah itu pulang nang keempat tadi. Iya. Nah, datang dudi ke guru tadi. Oh, sakalinya mau mobil Alphard. Alphard, Alphard ya. Kada kan? Inggih. Bini ampat, Mobil Alphard. Anak ampat, mobil Alphard. Masya Allah. Oh, nyamannya. Ai, jar guru. Inggih. Wah, ikam nih semalam susah. Kenapa nih kaya gini nih? Ah, guru, berkat yang menyuruh semalam bebini tas kalo guru. Nggih. Jadi kaya apa ikam? Kata apa lu susah dia. Akan dah guru ai kaya gininya. Nggih. Rupanya bini ulun nang keempat nih, sudah keempat, sudah bini, ada nang berencana. Nggih. Berencana Yang mau sorakan parah. Inggih, masukan uji saikong, kita nih mun kaya gini tarus nah. Nggih. Ini makan sop saurang. Iya. Iwak mau bagi kibit. Bila kada mau iwak, awak udah kibit ya. Iya. Terus sing kibit. Imbah itu pulang. Imbah itu jar bedagang, saikong bedagang, saikong bejual anu jar. Inggih. Untung kan bejual buntot. Iya, nah bini tadi apa? Bisnis. Nah, akhirnya jar anu bini ulun tuh CBR macam-macam, makan nih mobilnya sebuah seorang. Akhirnya inya kompak nih berataan, umpat tadi ulun ampatnya gitu. Nah, berkah pian guru ai. Luar biasa lah, itu berkah guru. Nggih. Jadi pian pang guru. Gurunya ya, Pak. Kada kawa, kada sugih lagi pian guru. Ini guru. Iya. Gurunya pulang sekolah. Awalnya guru ada tahan lagi. Jangan ke nang ampat, tiga, saikong gin mundur. Ya. Banyak anu gurunya lama ada. Iya, kada kuat lagi malah. Tuha sudah. Allah. Ngaran tuha. Nah, jadi itu berkah guru luar biasa. Karena asalnya susah menjadi bisi bini ampat, anak ampat, nah, mobil Alphard, nah, jadi Yang penting turuti ya. Taat. Iya, yang penting taat pala lawan peguru. Benar, guru, insya Allah. Suruh, nah. Kawin hakun ya. Hakun aja. Mana aja nyaman lah. Nyaman. Nyaman beda. Aduh. Tuh, itu nyaman. Jangan ya, palingnya kamera tuh tetawa tuh orang. Umai ha. Mana kan nang komentar belum nah? Belum, Pak. Yang belum nonton nih masih. Komentari nih. Belum pang lagi. Ya mudah-mudahan sabarataan bisa nonton. Amin. Bisa membuka, kena komentari ha badudi lah. Iya. Kalo ai kena komentari sudah nang selesai live ini kada apa-apa. Iya. Kawa ai kira deh. Kuat. Sudah nang anu nih. Iya. Jangan lupa di-subscribe. Nah, jadi kaya inya pulang bilanya selanjutnya jar bagi kisah-kisah kita. Kisah ulang malah. Bujur deh. Ini nih mantas saja pang dulu, mudah-mudahan pian sabarataan bisa bergabung di channel Alam Danau. Tapi jangan lupa jua di channelnya Mucai TV. Iya. Nah, situ subscribe, tekan dan tonton, makan kena ditambahi di sana. Nah, kami nih merintis masihan. Jadi tolongnya gue nih lah. Iya. Merintis, kami hanyar-hanyar berataan. Nah, jadi Untung nih adalah orang yang beruntung. Amin. Nah, Insya Allah. Katuju makan lontong. Iya. Nah, setuju. Kada, katuju banyak untung. Amin. Nah, ya Allah. Iya. Artinya gawiannya selalu menuntung. Amin. Nah, ya Allah. Tapi iya. Yang beruntung habisnya bini-binian nang dapat Untung nih. Untung harus. Doang. Iya. Untung harus buat. Pakai. Allahu Akbar. Nggih. Kena, nah, kisah selanjutnya mai di Iya, kena kisah selanjutnya. Ayo ada lah. Iya. Nah, terima kasih. Jangan lupa di-subscribe, dibagiakan kawan kekawanan tuh nah. Iya. Jadi linknya dibagiakan lawan kekawanan pian, beritahu bila pian hendak umpat rami di channel Alam Danau, channelnya Tutus Santai atau siapa kena lah. Jadi dibagiakan dan juga di-subscribe lah. Nah, makasih bergabung, komentar kami bacakan, kami balas ulang lah. Yo, makasih. Nah, akhirnya dapat dong kita dong. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam badangsanakan. Iya. Untung gak duit. Untung gak duit. Tang tang. Tang. Mau. Oh, iya. Wah.